Lé Tou Gaba a Lapwent maké listwa a péyi an nou, pa kon on batiman a kaz, mé byen pi fò ankò. An menm di tan-la, yo té on mak a biten jòdi, èvè yo té osi on bikaj pou on pilarité fanmi ki té ka chaché pli méyè sitiyasyon pou viv. Malérèzsò, jòdi-la, yo pran bwa èvè 50 lanné a listwa. Èvè, sa nou pé sa mandé nou, sé pouki moun konstwi sé tou-lasa, èvè pouki biten moun krazé yo. Pou konprann pantalon sa yo, o prèmyé, nou ké fourajé adan listwa a konstriksyon a yo, épi apré, adan sé kanman a yo la, èvè nou ké dékatiyé asi jan moun té ka viv adan yo, é larézon pou lakòz yo krazé sé tou-lasa, épi pou fini épi sa, nou ké konparé èvè on dòt tou. Tout biten ka koumansé pa si 1960. Davwa plizyè pwojé a gwo chantyé, gwo anfwazaj lavil ka vwè jou koté sid koté-la an Lapwent. Bik a yo, sé té chayé sé moun-la i té ka rété adan kalòj a poul, konsa yo ka ay adan batiman pli nèf. Menm si yo pa ni onpil lajan pou péyé. Adan sé pwojé-la, té tini sé Tou Gaba-la, èvè on pakèt dòt batiman, kontèl lé Tou Frébo. Èvè lè ou gadé, sé konsa ora a 1972 é 1975, sé twa tou-lasa ka vwè jou. Parapòt a SA HLM, jòdla nou ka kriyé sa Sikoa. Sé twa tou-lasa té fondal pou dékazé sé moun-la i té ka rété adan vyé kaz an tòl, adan batiman pli nèf. Yo konstwi twa tou toupré menm parèy, yo chak té an béton armé, épi yo té tini 20 nivo, èvè sé téras-la an tèt a yo, otila ou té tini on bèl vwè asi Lapwent, Bémawo, èvè Zabim. Plafon a sé tou-la té a 56 mèt dè wotè. Yo té tini fondasyon i té kay 30 mèt anba tè-la. Yo chak té tini oliwon 476 kaz, asiparé, yo tout té tini balkon. Lè té tini siklòn kontèl Igo oubyen tè-la ka soukré, sé tou-la té ka rézisté. Adan sé tou-la, té tini konmès osi, té tini lolo, kwafè, lékòl pou trapé brévé a loto a'w. Menm si ou té vé fè ispò, té tini ping-pong adan sé tou-la. É anba sé tou-la, té tini foutbòl, baskèt, té tini on pakèt ispò anba sé tou-la. Chak tou tini èspésyalité a'y. Prèmyé tou-la, tou 1-la, sé té tala i té plis an lwès-la. I pa té tini biten èspésifik, é sé sa ki èspésifisité a'y. Mé dè sèten moun té ka kriyé'y Résidence Les Palmiers tou 1. Dézyèm tou-la, tou 2-la, moun té ka rélé'y Résidence Les Palmiers tou 2. Sé tala i té plis an lisid, ou pa té ka vwè'y lè ou vwè ou té ka planni an layopò-la. É i té mount tout, davwa té tini on lantèn an tèt a'y. Kifè sé tala ki té pli wo batiman Gwadloup. An pa sav konbyen mèt i té ka fè é lantèn a'y, mé pétèt i té ka fè ora a 65 é 67 mèt dè wotè. Fò an présizé sa osi, lantèn-la té ka travay jous sèktanm 2017, lè ou vwè siklòn Maria mannyé Gwadloup, paskè lè i mannyé Lagwadloup, i piké lantèn-la, i piké'y. Twazyèm tou-la, tou 3-la, yo té ka kriyé'y Résidence Le Marais. I té tini on biten èspésifik parapòt a non a'y é a sé fasad a'y la, ki té tibwen diféran. Anplis dè sa, sé té on dòt kad a moun té ka rété la. Sé asansè-la té ka travay. A few moments later. Sé Tou Gaba-la pa té moun yonn. Palavwa onpil tou èvè menm istil-la tini Raymond Crevaux épi Jacques Tessier kon konstriksyonnè. Kontèl adan larèl lavil Lapwent, tini sé dé tou Frébo-la, èvè sé dé tou Fédèb-la. An Matnik, an konmin Fòdfrans, tini tou Jèmèn é Éliane. Moun sa vwè tou Jèmèn é Éliane adan plizyè klip, kontèl Josie Bienvenue aux Antilles. Anplis dè sa, èvè 54 mèt a yo, yo rété pli wo batiman Matnik jis 2012, lè vwè yo konstwi on tou ka fè 105 mèt wotè, yo kriyé'y tou Lumina. Sé dé konstriksyonnè-lasa konstwi dòt batiman ki pa tini menm istil-la, kontèl lanméri Lapwent oubyen vyé biwo prensipal a CAF-la, ki adan larèl lavil Lapwent osi. Adan sé tou-la, moun té ka viv kon adan on gran fanmi. Yo té ka viv a chè koko. Lè yonn té ka di koupé, lòt-la té ka di haché. Sé kaz-la té gran, èvè gran balkon. Té tini konmès adan sé tou-la. Yo té pé achté sèbé adan sé tou-la. Èvè, lè ou gadé, anba sé tou-la, té tini AS Gaba i té ka fè ripaj a foutbòl. Anba sé tou-la, té tini on lékòl a timoun, èvè on kolèj yo kriyé Front de Mer. É kolèj-lasa ka ègzisté toujou an 2024. Vin vwè ou té on maren péchè, sé tou-la té ka ba'w on pal pou jwenn antré a pò-la. Konmdifèt, pò a sé péchè-la té a 150 mèt dè sé tou-la. É lè ou té ka planni èvè on avyon, sé té prèmyé biten ou té ka vwè, é ou té ka mandé'w si ou té an Gwadloup, oben si ou té a Nouyòk. Dayè, lè an té ka drivé Ti Pérou, Zabim, an jwenn on grafinyaj, èvè sé tou Gaba-la ki té pentiré asi'y. Sé té asi on volé woulan on boutik. An pa ka sonjé, mé an kay montré zòt on pòtré a batiman-la, èvè on pòtré a grafinyaj-la. É si zòt ka kwè an mwen, grafinyaj-lasa bèl toubòlman. Malérèzman, sé twa tou-la té tini vis. Kontèl té tini vyolans, davwa on pil moun ka rété adan on sèl batiman ka ba on chaj vyolans. Idèm dito, té tini moun i té ka soté pou tchouyé kò a yo, menm délè yo té ka janbé sé baryè-la, é apré sa yo té ka tribiché. É a pa enki adan sé tou Gaba-la moun ka tchouyé kò a yo, adan on pakèt dòt tou an Gwadloup. Sé té on 13 janvyé 2013, on ponpyé chwazi défalizé tou Ankétil-la dépi 14yèm nivo-la. É i mò lè i mannyé tè-la, i mannyé on vwati, é té tini san, san kontinyé, sa té chimèrik toubòlman. Anplis di sa, souvantfwa, sé asansè-la pa té ka travay, yo pa té ka fonksyoné. Vin vwè ou sòti achté biten kon moun fèt a Destreland. É lè vwè ou ka rivé adan sé tou-la, ou ka vwè sé asansè-la koré. Sèl sa ou pé sa fè, sé monté avè pyé a'w, é pétèt fè plizyè touné viré. Pou jouté ankò, yo konstwi sé tou-la èvè lanmyant. Sé on pwodui, bon koté a'y la, i ka fè kon on anti-son ki ka anpéché son-la pété zòrèy a'w. Mé mové koté a'y, i ka tchouyé sé fwa mòl a'w la. Yo pa té ka antrityenn sé tou-la byen. Yo pa té ka pentiré yo, alakèl sa fè vwè mizi an mizi sé tou-la koumansé kanni. Mé lè ou gadé, sé kon on pakèt dòt batiman Gwadloup, èvè an Lapwent, an Mònalo, adan on pakèt komin konsa. Sé bònman, parapòt a sa, on gwo popilasyon a sé tou-la koumansé bandonné sé tou-la. An 2006, lavil-la ka mété Lorisik adan on dòt pwojé a rénovasyon. Sa pa té menm ka fè 35 lanné yo konstwi sé tou-la, mé yo té ja vlé krazé yo. Tousa pas yo pa sa antrityenn on batiman. An 2013, yo di sé moun-la fouté mal kan, pa rété adan sé tou-la. Yo oblijé sé moun-la kité sé tou-la, mé pa té menm ni kaz pou woukazé yo. Kidonk, dènyé popilasyon té ka rété adan sé tou-la chayé an janvyé 2014, lè vwè té tini dòt kaz, konsa yo ka anménajé. An 2019, yo koumansé woté lanmyant a sé tou-la, èvè lè'w gadé an 2021, yo koumansé krazé sé tou-la. Pou dékalboré sé tou-la, yo mennen pli gran pèl an Léwòp. É pa kont, an ka présizé on biten, an pa sav si té pli gran pèl an Lanmérik, an sav an Léwòp wi, mé an pa sav an Lanmérik. Épi on bwa ka fè 76 mèt longè. Yo koumansé dékalé tou 1-la an dat 5 jiyé 2021, épi yo fin krazé'y 1é out 2021. Épi apré, tou 2-la yo koumansé dékalaminé'y 16 out 2021, é tou-la fin chiré an dat 10 òktòb 2021. Tou 3-la, dènyé tou yo konstwi, èvè dènyé tou yo krazé. Yo koumansé krazé an dat 11 òktòb 2021, é yo rivé fin bat épi on 8 novanm 2021. Alè-la, nou kay konparé sé tou-lasa èvè on sèl tou, tala i pli wo tou Gwadloup an 2024, yo kriyé'y tou Grankan oben tou Bèlvi. Sé on tou èvè 17 nivo, plafon a'y a 54 mèt dè wotè, é èvè lantèn a'y, i ka fè 59 mèt. Jòdijou sé pli gran tou Gwadloup, mé an tan lontan, i té pli piti pasé tou Gaba. É lè ou gadé, i pa tini on pil kaz, i tini enki... A few moments later. Olivwon 170, 180 kaz. Sòti nou vwè listwa a sé tou-la, jan moun té ka viv adan yo, èvè nou konparé sé tou-la èvè dòt tou. Yo konstwi sé tou-la, padavwa yo té vlé woukazé moun i té ka rété adan vyé sitiyasyon. Men an final di kont, yo krazé sé tou-la, padavwa ponmoun pa té ka antretyenn yo, menm moun adan sé kou-la pa té ka antretyenn yo. An pa konnèt kijan pou jéré on batiman, é si on moun i konnèt sa, i pé réponn adan sé kòmantasyon-la, é adan on dòt solèy.